El ministerio Jesucristo Rompe las Cadenas presenta Palabra Viva y Eficaz. Y da vida a su... La palabra de Dios es útil para enseñar, para redargüir, para corregir, para instruir en justicia. En la voz del pastor Luciano Arancibia. Kunantaq, hermanos, qheshwapi tumpitata explicarisaq. Tata Diospa palabran imanintaq. Tata Diospa palabranqa nin, hermano, de que Tata Dios nin, hermano, yaykuyniyki y lluqsiyniyki. Qan maypachachus, hermano, wasiykimanta lluqsinki, siempre Tata Diosman encomendanayki tiyan kay kawsayniykita. Tata Diosniy, qan lluqsiyniy kanki y qantaq yaykuyniy kanki wasiymanta. Wawaykita, hermano, qan kachanayki tiyan colegioman, universidadman, o llank'aqchu rishan esposoyki, siempre ninayki tiyan, wawitay, Tata Dios waqaychachun lluqsiyniykita kay wasinchismanta. Tata Diosllataq waqaychasunqa kutimuyniykita wasinchikman. ¿Pi kawsan? Pero muchas veces ñuqanchis mana hinatachu, como tata, como mama, muchas veces wawanchikta, muchas veces esposonchikta despedinchis. Más bien al contrario ninchis, ay, de una vez ripullay, ña ancha ch'aqwanki, chaywanqa feliz kasaq wasi. No se trata de eso. ¿Pi kawsan, hermanos? Sutinman. A ver, qheshwapi leerisunchis imanintaq. A ver, tukuy qheshwapi kaqkuna kicharisunchis kay Salmos libropi imanintaq Tata Diospa palabran. Salmos 121. Leerisaq, kay hinata nin. Tata Diospa sutinpi, Dios Churiq sutinpi, Dios Santo Espirituq sutinpi kay hinata nin. Tata Diosqa nin, hermano, waqaychasunqa tukuy saqra kaqmanta. Ladoykipi kaqta niy. Tata Dios waqaychasunqa tukuy saqra kaqmanta. Paytaq nin kawsayniykita waqaychanqa. Parlapariy hermanoykita. Pay nin kawsayniykita, kawsayniyta waqaychanqa. Ama puñuwaychischu, hermanosniy. ¿Ya? Entonces, lluqsiyniykita nin, yaykuyniykitapis Tata Dios waqaychasunqa. Kunanmanta wiñaypaq. Interesante. ¿Ima nishan kaypi? Tata Diosqa nin, hermano, wasiykimanta lluqsiyniykita waqaychanqa. Y Tata Diosllataq nin, hermano, wasiykiman kutimpunaykipaqpis waqaychasunqa. Mana, hermano, may ashkha kutita runasta uyarini. Cuando familiayki, tatayki o abuelayki mayqin wañurpan, qan piensanki chay mamaykiq alman o apachitan yaykuyniyki lluqsisqanta. No. Ni mayqin también virgen atisunqachu cuidayta, waqaychayta. Solo Jesucristo. Solo Diosninchik. Jallariku, iglesia. Aleluya. Pero simintin nispa, gloria a Dios. Aleluya. Entonces nin, lluqsiyniykita, yaykupuyniykitapis nin, Tata Dios waqaychanqa kunanmantapacha wiñaypaq. Entonces, mientras que nuqanchis, hermano, kay hallp'a patapi kawsasanchis, alma y cuerpo y espiritupi, mientras que Tata Dios, hermano, chay kawsaq samayta qanman haywashasunki, entonces qan confianayki tiyan yaykuyniykipi nispa, Señor, qan lluqsiyniy kanki. Huk palabrawan nishanki, nuqa qanwan, Tatay, lluqsishani. Y qanllawantaq wasiyman kutiykamusaq. ¿Icharí manachu? Chay confianza kanan tiyan. Pero si qan, hermano, Tata Diosman entregakunki lluqsiyniykita, pero chayniqpitaq, hermano, mana kaq huchasta ruwashallankitaq, Tata Diosqa qunqakapun. Mana yuyarikusunqachu qanmanta. Kanayki tiyan, pues, hermano, chiqan warmi, chiqan qhari. Chay palabraqa chiqan qharipaq, chiqan warmipaq funciona. Ma qan ninkichu, hermano, de repente, a ver, rishanki huk chicata aviolaq chayman, ma ninkichu, Tata Dios, qan cuiday lluqsiyniyta kay aviolacionniypi, ma ninkichu. Absurdo, ¿verdad? Entonces, hermano, ma suwakunay, suwakuq rishanki, ma chaymanchu ninki, hermano, Tatay Diosniy, qan yaykuyniy kanki, sumaqta suwachiwanki, ma ninkichu. Absurdo. ¿Verdad, hermano? Paqtataq equivocakusaq, Tata Dios nin, encomiendanay tiyan paypa makisninman allin rinawanpaq. Suwastaqa ma allinchu rinqa. Pikunachus palabraman hina waqaychakunku, hallch'akunku, arí, chaykunata prometen Tata Dios de que pay protegenqa lloqsiyniykita, de que pay protegenqa yaykupuyniykita. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Entonces, Tata Dios prometen. A ver, kunantaq leerisunchis Deuteronomios libropi ima nintaq. A ver, kay Deuteronomios libropi también parlarillantaq. Mana nisunchu. A ver, qhawarisunchis. Deuteronomio nillantaq. Kikisituyantataq nin. Tata Diosqa nin, hermano, waqaychanqa siempre lloqsiyniykita. A ver, leerisunpuni. ¿Ya? Deuteronomios 28. 28:6. Hinallataq nin, bendecisqapuni kankichik tukuy ruwayniykichikpi, lloqsiyniykichikpipis. Tata Dios nin, hermano, yanapasunqachik tukuy enemigosniykichikta atipanaykichikpaq. Ahí está. Y entonces, hermano, paykunaqa nin, hermano, uk ñanninta hamunqanku nin, qanchis ñantataq ayqikunqanku enemigosniyki. ¿Ima nisunki Tata Dios? Cuando qan, waway, nuqaman confiakunki, qan niwanki, waqaychay lloqsiyniyta, entonces nin, enemigosniykiqa ma imanasunqankuchu. Nuqa waqaychasqayki. Aunque enemigosniyki hamunqanku nin uk ñanta, qanta rikushuspa, que qan kashanki Tata Diospaq atiyninman waqaychasqa, nin escapakunqanku qanchis ñantapis kurikushankuman hina. ¿Imanataq? Ni imanasunqankuchu. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Chayrayku, hermanitosniy, Tata Dios prometen de que pay waqaychasunanta, hark'asunanta tukuy peligromanta. Amén, hermano. Ama qunqapuychu tata, ama qunqapuychu mama. Si tu mamata, mamaykipis, joven, si qan wasiykipi quedakunki, mamaykitaq lloqsishan calleman, qan joven, ninayki tiyan mamitaykita, mamá, Tata Dios waqaychasuchun lloqsiyniykita, y Tata Diosllataq waqaychanqa kutimuyniykita. Ahinatataq wawapis mamanta despedinan tiyan, si mayman rishan chayqa. Donde vayas, hermano. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen aleluya? Yo siempre, hermano, hablo, cuando salgo de esta casa, siempre digo, Señor, tú eres mi salida, tú eres mi entrada, tú eres mi refugio, tú eres mi amparo y tú eres mi protector. Pongo todo en tus manos. Chay kapusunan tiyan uk hatun confianza Tata Diosninchikpi. Amén, hermanosniy. Creeni kay ch'isipi kay palabra kasqanta qanpaq de bendición. Maypichus leerisunchis kay Salmos 46tawan, ima nintaq qhichwapi leeripusqaykichis, hermano. Ahinamanta qankunapis ari manchay bendecisqa kanaykichikpaq. 46:1, leerisaq kay hinata. Diosniykichikqa nin hark'asunqachikpuni y kallpachasunqachiktaq. Diosniykichikqa nin hark'asunqachikpuni y kallpachasunqapunitaq. Phutiywan nin mana allin kanaykichikpaq, ¿eh? Phutiywan mana allin kanaykichikpaq. Usqhayta nin, hermano, usqhayllata yanapasunqachik. Mana payqa nin, hermano, ni siquiera phutikuqta saqesunqachu. Payqa nin, chay rato yanapawasunchik, chay rato disponible kashan yanapasunanpaq. Chayrayku nin, mana, chayrayku mana nin manchachikuychikchu. Kayta nin Tata Dios, chayrayku nisunki, ama manchachikunkichu. Kay hallp'a nin llik'ikuqtinpis, mana mama quchas ukhuman nin urqus chinkaykuqtinkupis, ama manchachikunkichu. Muchas veces, hermano, chay hallp'a llik'ikuykuna, chay terremotos kanqa, kuyurinqa nin, ama chaykuna kashaqtinpis mancharinkichu. Ama haqay nin mama quchas phiñarikamuyta qallarinqa, ama mancharinkichu. Pi kawsan, hermanos? Si doctor imata nisun, ama manchariychu. Confiay Tata Diospi. Pi kawsan, hermanos? Mama qucha nin, hermano, yakuspis phiñakuspa nin, hermano, qhullchuqayaqtinkupis, phiñakuyninwan nin, urqus kharkatitiqtinpis, amapuni manchachikuychikchu. T'aqllarikuy, hermano. Pero t'aqllarikuy siminti nispa. Gloria a Dios. Aleluya. Pi kawsan? Sutinman. Y a su nombre le damos gloria al Padre, gloria al Espíritu Santo. Satanás está. Pi atiparqa, iglesia? Makiykiwan t'aqllarikuy, simiykiwantaq yupaychay nispa. Aleluya. Entonces Tata Dios kaypi nin, hermano, imapis kachun, hallp'a llik'ikuypis, cerrospis kharkatitichun, imapis kachun nisunki, ama manchariychu. Si qan mancharinki, astawan peor, pues, hermano, manchaynin kutiyapunki. Ama manchariychu. Pi kawsan, hermanos? Nuqa, hermanosniy, cuenta qukuni maypachachus qanipi, hermano, tal vez hasta redes socialespi, hasta informativopi, hasta Unitel, tukuy telecomunicacionespi, hermano, lluqsimurqa kay informativo, ¿no ve, hermanosniy? Maypachachus, hermanos, justamente Brasilman avión BoA asentasaqtin, hermano, malta asentarqa, y chaypi nuqayku kasarqayku. Y pi kaypi kasharqayku personay, hermano Leonardo y hermano Alberto, chaymanpacha kunan hermano Alberto no quiere viajar, le ha entrado el miedo. Y así que, hermanos, chayrayku nin Tata Dios, mana mancharinanchis kanchu ni imarayku, hermanosniy. Yo sé que tal vez kay avión, hermano, malta asientanman karqa, tal vez, hermano, lawrarinman karqa, pistamanta lluqsipunman karqa huk ladoman, pero yo sé que Tata Dios nuqaykuwan kasharqa. Nitaq nuqa qhaparirqani, tukuy runaqa, hermano, qhaparirqa, el único nuqa nirqani, Señor, gloria a Dios, aleluya, qan, Señor, nuqaykuwan kashanki. Y hasta alan p'akikurqa, ¿verdad? Rikurqankichis qankuna. Es que malta asientarqa, hermanosniy, ¿no? Porque patamantapacha, hermano, repararqankuña may chhika runa manchaytaña mancharichisarqa. Entonces, hermano, malta asientan, ¿no? Porque avionqa asentanan tiyan ajinitata, mientras payqa directo asentarqa, p'un y p'un, casi iskaytapis reboteasanman hina. Pero, hermano, avión ukhuqa, hermano, destrozakuyta qallarin. Pero maypichus nuqayku tiyasharqayku chay partecitupi, hermano, ni ima urmamurqachu. Chay partecitulla, la mayoría, hermanos, heridos. Chay ukhupi avión chay ratito destrozakapuq kasqa, hermanosniy. Runaqa qhapariyta qallarin chay momento. Incluso kapuwayku videos. Y justamente hermano Leonardo filmasharqa. Filmashaqtin celularninpis, pues, t'akarpakun pampaman. Pero mana nuqayku chaywan niykuchu, "Ay, kunanqa manaña avión viajasunchu." A veces munan, hermano, enemigoqa yuyayniykiman churamusuyta chay manchachikuyta. ¿No? Igual chaymanta viajallanipuni, hermano Leonardo. ¿Qué tenemos que tener miedo? Si Dios está con nosotros, ¿quién contra nosotros? Nosotros tenemos que poner nuestra confianza en el Señor. Tenemos que decir, Dios es nuestra salida y Dios es nuestro regreso. Y nada temeremos alguno. Ahora, si Dios permite, hermano, chay volquepio paypuni permite. Amén, pues, si diablolla, y no va a permitir Dios, hermanos. ¿Quién vive? A su nombre. Así que, hermano, pon tu confianza en el Señor. Dios cuidará tu salida, Dios cuidará tu entrada. Amén, hermanosniy. Ama chayta qunqapuychichu, hermano. Sapa día trabajoykiman, lluqsispa wasiykiman, mayllamanpis. Payman encomienday almaykita, cuerpoykita, mientras que qan kawsashanki kay hallp'a patapi. Amén, hermanosniy. Chakimanta churakusunchik y graciasta qusunchik Tata Diosman. Kay palabrata, hermano, compartiyki y creeni kay palabra sunquykipi grabasqa quedakunanta. Y también a todos los que nos han visto a través por las redes sociales, que Dios me lo bendiga. Que la paz y el comunión del Espíritu Santo siempre fluya con ustedes.